Gel miletê Zazo. Şima heme xêr umê, sarê çimû ser umê. En vîdeoyê ma yo meseleyê zomay esta. O zûr, xeylaf, çîk tede çin. Pür xalis muxlis, pür doğrî, zoma wa vaj, ma pîya guştarî bik, ma pîya vîn hala se bîyo zomay ma. Ma inkê veve ma, veve birey ma, 10 roj veveyê yin mend, ma veve don pere. 10 roj tera per ma, tabî in gencû mencû ma ome yo ca. Pap zomaya. Ma va ma sek inkê, ma pilon bik, o Welî û Mizafer zomayîz qerpiz rone, ma vûn ma şi qerpizon yin duzdey. Zebeş. E, ma şi zebeşona. Belê. O wilay neyse ma başle ke ruj, ama 10 ruja mende veve. Ma şîn, ma teybê xo qurmiş kerdî, serê hoşya ma teyb rûyney, ma çalgîye falan heme çîye eyar kerdî. Ma başle guven kerdî. Ma saet 7 id başle kerdî. 7 nîm id Allah tela razî biyo, kêne, dadkêne mi bî. Yaz omeyn ver ma, yin başle kerdî. Ma kêne xapînayn ardî kerdî guven. Ma ser guven de teslîmîye kerdî. Şima ma dizdo kerdî. Ma şin dizde. Ma şin dizde. Zomay vatî ez yena, ma vatî ne. Ti inkê hama mey, milet inkê ome zoma tî. Vûn ma ha guven ke kên, ma ha semed vêve kum guven ke kên, hema kum ir hazirlik kên. O wilay neyse ma başle guven kerdî, ma gencû xo dayîn kîşt vera. Ma gencû xo dayîn kîşt, ma şîn dola xelay, het bin qerpizûna. Her şew îna, her şew îna, her şew îna, ma şînê qerpiz xo werdî, ma omeynî kenê hema guven dewam kên. Ma biney kay kerdî, ma vatî kenê ma hîn batlîyay, ma xo rê emş rakûyn, de siba hêna ma yê, siba ma dewam kên. Hewneka çiyar roj, ponc roj, ma her şew ma hîn bunder bî. Saetê ma belî, ma 7 id başle kerdî. 7 id, yerî 7, başle. E, 7 yerî ma başle guven kerdî. 7 nîm id ma teslîm keyno kerdî. Ma şîn duzdey. Men hîrî roj hîn veve ome gina ci. Men hîrî roj. Plan zoma qurmiş. E, zoma ma xo nîben. Zoma plan qurmiş ke ama zoma gere bin milet id baz. Dadê ma bir ser hoş. Ve xuda najê ma bir ser hoş gere vaj, wilay tamam genç tiya çin. Hadi genç belki şî cenk id gere. Yalnız zoma uca nîbsen o ay nîben ha. Ya, ha, guven de gere zoma. Ya, zoma, zoma. Yani, zoma ne işi var? Zoma ma aden, ma pê zora aden. Zoma ra bi bu ma ra ver bazdı. Allah. E, zoma ma ra ver bazdı. Ya, zoma ina mek, ne wilay va ez yanan va yürüyüş ben. Va vallahi şima eğer bir mişirse gere şima hemin aile şima ra baş. Eywa. Hero ti xeyna ken va ne. Ya ma piya, ya şima çinik. Ya şima nişin. E, ya şima nişin. Min û Mehê û ap ma kal sonay tîpî. Ap zaten qurfine kir. Ma îna berdî apo nîftarayn bir monçî. Meh yalnız duzde ser tu bibatî, duzde pek kuy men, Meh bazday. Yani ena dizde ya ne? E, maşin, ya, karpuz, karpuz. Maşin, karpuz, karpuz. Duzde zebeşon. E, duzde zebeşon. Eyvah. O wilay neyse, ma unya zoma hin ma war nêverdan. Ma va neyse, yo çok çik nêben, ma zoma iz emş koya ber, dekene idare ken uca. Ma zomaz giro. Ma keno reyna aynı tesisat yin ma heme çi yin başle ke. Saet bi 7 nim ma xo da ki zoma rız ma işaret ke. Ma zon, ma inke yo war ver çi sir hoş ma yo. Hoş yo. He, be, tak tak bir dadir, mala inke viş teber vaj, he wa ser şiyo karpuzu. Babî tuz mala. E, mi kişi. Mala. Babî mala çora ser mala ke. E, ma çora ser mala ke. Dadê mi mala da najî de karpuz xırxızı iki. Zoma son iki gün kalmış ki artık katılmış. O beber demiş mi? E, beber ben yeri ruj. Zomaz laj hacı. Zomaz laj hacı. Dadê mi, dadê mina fakir nizuna. Yani yo şîr tera vaj, wulay qijim tu duzde ke, son sulavat o, merhaba, wulay qij mi duzde nişin, des fahrum yerzin. E, doğru yo. Mi laj mala ya, qij mi laj mala. Herot, modus çiz, çiz. Laj hacı yo. Wulay ber hasile kelam ez şimar vaj, ma yer ruj men ma haset, ma zomaz xuya ben. Ma xuya be, qerpiz hîn binê yavaş yavaş bî ton ya, hîn peynê qerpizu ha yena. Şima pîr arî kerdin. Ma, ge ma arî kên. O ge war qerpizu yên bên ruşên vesaire, ma tim nîmayo ma wê, nîmayo yî wê, Allah tela razî. Eyvallah. Ma şî ma rasay ser kum, yalnız Welî va, babo ina ho, ez îtya gere nobet bitepşî. Va kum yon se gere tefeng pa. War qerpizu. War qerpizu, maz no ho, yani yew kişta ma tersên, yalnız nefs ma zû nefsa vîç. Yew kişta nefs zû nefsa vîç. E. Wulay ma şî rasay ver kum, Ayatullah yegen zomay. Va Welî abi, Welî abi. Veng çin. Mehno venda. Va Welî abi, Muzaffer abi, Muzaffer abi. Dat Welî. Veng çin. Mi venda, mi va. Zoma zinî bende. Zoma ez xo nîdon, zoma ke vaj, milet no, zoma bir reklam. Ma zoma xo pê dimnê. Ma vun, yani ma dîz, wa zomay nîvîn, ayb inke hîrê roj ra pê ma yo. Sera zoma, ay bu dîz zoma. Dewe ma nar kuy, dewe yeni wer kuy, ay. Hîrê roj men veyve bî. Veyve mo cên. Mi venda Muzaffer enişte, Welî abi, ne ben nêvece. E, kumiz uca na pîse, kumiz virajda, belk daw pire, maqsad yanî vaj de hê çowa de do. Çok hes xo nîkerd. Ayatullah diya yew kerra andek. Derviş. E, hatta kerra ome day urtê kumir. Urtê kumir. E, day urtê kumir, wela kum nîmoyo şî war. Raşiye. Nîmoyo şî war, va wela ha bindo se mi kişt. Va o ben. Ha bindo se mi? E, ha bindo se in ben tera nîvijin zaten. Eyvallah. Wallahi billahi. Ma xo hemin, tabî Ayatullah verco xo eşt, mi xo dim eşt ser kum ma, kum ser pay ra gerek. E, tabî wexto ma vende, ma hîn nîvun, ya saet bîya 8, ma hot nimit war verde, hanka ma uza rasay, saet bî 8. Ma vende no, Welî abi, Welî abi, her ma bî vin tu dî? Her ma bî. E, her ma bî vin ma, her key vin. Oca dur, niyo, tespit ke. Ma her key vin ma, tespit ke, ma şî vin qerpizu. Her ma bî vin. Muzaffer abi her bî vin, gule ero bîya vin, omey tîya, nîyomey tîya, ses nîvice ya. Her bî vin ya. E, her bî vin. Ma vin her bî vin, ma her qerpizon nîyomey. E. Ma her key vin, o ma her qerpizon nîyomey. E, ma nîrîse zî na qerpiz mal mal. Qerpiz şima. Qerpiz malî. Wulay ben nêrîja ma kot ben. Ay, bir damata hoca, damata saete bir nişun düzde. E, zoma, zoma çerek ben. Nafse, mesela ma de nafse ma. Ay no kön yanî yer bîvin ya gay bîvin. E, ay dişo, guya uca nöbetçiye gerdî Welî abi. Yanî ama zoma ma nê ber tera ver, bu uca nöbetçi. E, wino he serim. Ma het bin ra şînî, kişt guşe û binî ra ma qerpiz xo çînayîn ardî, ma het bin ra hêna agere Welî abi bira ruhê duymuş nîverdî. Welî het ser serî ma bin ruyîr ma şînî çînaynî, hêna bin ruyîr ma şînî omin meqalca. O wele çak ma zoma soya be ma çiyer ponc heb, wele herhalde şeş hot heb ma qerefnay. Ma zafir ma hot heşt heb gencir. Ma qerefnay, ma ard meqalca, ma wey. Belê. Qerpiz xo ma wey, zebeş xo, ma nişke hemin biqelî. Ê. Deha hîrê heyno ma ez zara gole ok. Ma va wa întîyat, roj bî zaten ma gawun. Ma se siba yên şin gawun, ma qerpizo xo zî gîn ben gawun xo di wey. Pêşer ma ê. Ya ma şî roja bin ma o diz key, wulay ma qerpiz xo girot bey, ma kuya tertemiz deha qerpiz xo ma gawun wey, çi weş. Ya hama zî bî serdin, çi bin weş. Şîrin î. O kız, o kız be, şew bena serdin, qerpiz şîrin cara hind weş î. Şewa bîn, zomay hêna bayena. Hêna bayena. E, hêna bayena. He, ya zoma, wulay botî îna kin ma heme piya tepşî. He. Ino ma heme piya tepşin, ya ez laj malay. Çoras ser milet ra ber nimaj kerda. Çoras ser milet ra nimaj kerda. Ti laj hecî bo, des ser, poncî ser, çiyo hec o ma xo tebe kerda. Di ruj men ti. Di ruj men veve tiyo siba ne dizvay ma şin Heydora Türk. Bebek Gunç. Ya te mey, ba ne ola va ez ya, ruje dîniz ma xo ya be. Şima ruje dîniz. E, ruje dîniz ma be. E, yalnız Welî û Muzaffer hema zara dew nîyonê. Yi vun de he, ay çağun terörist mehkumî zaf ê. Yi vun de niftaron hin baş. Vonî ay ome qerpiz çînay bey. He. Nîzon may. Nîzon duzdey ez esta. He. Yi vun, no, wexto ma guven qurmiş kenî ya. He. Ma hîn pê lastikon sîyayo guven başne nîkên. He. Ma ca, he, ma heme hazırlık xo ma heme kên. He. Ma ca spor ayakkabı yok, pek berin ma kên pay. Kên pay. Dadî persên ero kaç ma pê sporu keken, pê lastikû keken. He. Day spor weş yanî wexto ki lingu erzan ki, he, lingu de berqîn îna, he, weş, kîpe weş, guven keken. Kîpe weş guven. E, kîpe weş guven keken. Halbuki tövbe. Ma şin ben qerpizun ma nêzon pê lastikun sîyayo met be. He. Vallahi maz, her maz belli değil. Va her niz belli değil yanî. E, va nêzon ma. Vallahi neyse, Hesen ma rojê dînî zoma be. Evet. E, şewê hîrin hîn, şewê veyvî. Şewê veyvî ya. Milet başlê veyvî ke hîn roj cuma. He. Milet heme ma venda û qasid masid, ma şî qasid ekerda, herkes ma ard binçê. Ero ma hem sekên. Hem size ben hem şewê veyvî ya. E, şewê veyvî ma hîn nişkên şi qerpizû geren o ma xizmet bek. E. Ma aşağı milet ma veyve xo başle ke, ma xizmet xo ke, ser sivay diya. Nimaj diya. Nimaj diya, nimaj diya, wela taşlara ra pey Muzaffer û Welî ome. Ome veyve. Ome veyve. Oo. Ome veyve, ero va la şima zon se biyo? War qerpizonê, war îge. War îge. E, war îge. War zebeşonê. E. Va şima zon se biyo, va înî terorîston mehkumo hîn qirma. Va înûn kuy mesela. Înûn kuy heme ome qerpiz mi, heme yani. Allah, şey. Bi şeş o, şo, hatta heşt şo pîdima ki vun de ha yên car aynı güzergah ra. He. E, maz noho, ma direkt hîge mezel ra cor nîşin qerpizo. Şima şin wata. Ma kişt ra şince. Ma ver rû ra şince. He. Ma cor şince, milku ser sibay bir, yani ma taqe bir, direkt ma yên herkesin zara keye. E, maz ver rû ra şin, sax ra ma xo erzên. Ser çi? Qum. Zaten uca heme ca qum. Pür qum zaten. Ver rû yo. He. Lerindo ma ez bon de he în kuy ra ome hêna şî kuwe. He. Îstîqamet et kuy ma. E. Herin taqib nîken. Nişken bik. Fom nîken ya. Nişken, nişken. Nifta re. Nifta re. Bin gezon da var. Tare notay lîter îmon yerim, yenge saron erin taqib. E, erin dîftar. He. O wela neyse, he, zomay ma veve da pire rojê vevî. Rojê vevî ma hene zomay ke roja bîn ma guya şin veve bûn. Var hasilü kelam ez Said abi xur baş, ma başle ke Welî abi û Muzaffer, işte ome. Vala şima zon se biyo? Ma va wellay ne, ma nêzon se biyo. Xêr se biyo? Va wellay billay telay va mehkum ome. Mehkum ome. He, va mehkum ome, va qerpiz merpiz ma çik nîverda va heme. Va sanki her roj pîdima ome. Va ne qerpiz verda, ne çik verda. Raha rîniz va ma roj şin, mesela roj şin, raha rîn taqîb kên, yen ver rûy. He. E, hemin spor ayakkabı. Spor ayakkabı yani bin yên, îna bin yên kertekî. Lastik iz nî ma vaj mesela qij ome. Lastik ise dewij. He, dewij ome düz değil. Yalnız lastik nî spor ayakkabı. Evet. Mirik yên qerpiz çîne şin de rûy. E, şans iz, bayr çi arî gör. Zomay ma. Bayr iz demek ki çira la buyun ra yön o roj. Roj bu roj yön. Evet. Yön şin yo qerpize xo çînen. Hiç şin yo. E, qerpize xo çînen. O hêna şin ver rûy. He. Rahar, ver rahar. Aynen, rahar, aynen. O to qerpize xo wen, tolo xo xora peyazor. Qerpiz wen, tolo xora peyazor. Îz taqîb kenî. Unînik tolay şî, lax şî qayme. Allah. E, tolay lax şî qayme. Vallahi, lajî bilir. Von vallahi terörist. Tamam. Qerpizo çînen, şima civî hîn kunca ca yîno ma nêzon. He. O şewe hîrin, rojak ma zomaz be, bo xo ra vîrnî. He. Rahmetli Wismeho, Allah rahme xo pey ku. He. Ma qerpiz kerd zerrey dol, ma hêna şêro ma zaf çîney. Ma van, mesela ma ser sibay ji min yerê agirayîş iz ma wî. Belê. Ma bin duar diz wen o kiye diz wen. Ma ton est bin gez, înî tolay molay ma girot est bin gez. O yirî çiyer heb iz ma girot kerd zerre dol. Ma ser siba yên gewon, yani kumu bir gewon. Şone şin wen. Çin tera wen. Bize xo ken. O olay neyse, ma roj bî ome rasay qerpizo. Yani yo roj ver bebî yani hîn yere bebî. E, yere bebo. Ma ome o niye qerpiz çinik? Qerpiz uca nî. Qerpiz bêvin. Allah Allah. Meyersem, Dat Wismeho, Allah rahme xo pêk. Amin. Wi yen uca tuyere oxdonu, o winin qerpiz ha zerey. O hezol de. Ha. He, qerpiz ha zerey do. Zerey bîvin de. E, ca qerpiz xo bece, xo ver ruin. Qes kim qerpiz xo wer. Wala ena qerpiz teze ye ca. Ena teze. Qerpiz teze ama bîşo ma qerafna ej de zerey ruin bim serdim ma xor bu. Qerpiz teze. E, Dat Wis qerpiz xo wer. Zebeşe. Dat Wis no bahcun. Yanî vêve maşî, vêve qedîya, vêve maşî, vêve xwu kerd, vêve qedîya ma vêvek ard. Dat Wis niho mar bay. Va wulay enî key Welî wên vaya. Vala qerpiz va wulay miz dî. Va qerpiz cara va demekî zaf çîney, nîşkey bîr. Yew qerpiz girotê beytî zerrê dol, ez xwu şîya misir sibay. Medya mîyan zerrê dol da miz qerapnay we. Ê, yanî ma o zomay mayîna ke. Zomay va şima bêmişî. Kot esker. En win suça esker do. Evet. Îşte nîzûnin ben. Ma şin wey, no ma pê lastikun siya uşe. Zonêk merdim dewij bey. Cad ma tepşî. Ma no spor kerdî pay, o maşînî, çîneynî, qerapnay. Zaten verdî, tahkuru spor da ki. Yanî ena dawet zebeşûr zena, gel miletê Zazo. Enka ena silaj dat mi von, ena kê muzîk tede çin ya. Yanî zomaz, Zomaz ha kîştê ma. Muheqeq, zomaz eno wî zonî von, ez eynî sê von ez tesdîq kena, von yew zurtê çin ya. O ma qayîl ma bid şima guşdarkerdiş. Înşallah şima pê keyfweş id, bak ma ra têbid. Eyvallah.